Mazīngi, wisēi musīlai likutan prūsiskan kintupikan. Wisēi izkinnusi, kāigi prawerru izēitwei iz garrin, kawīdan wipin prawerru gabtun. Jā, jā, jāu segēimai, jāu segēimai kintupikan. Inga, wissan izkinnusi, kāigi prawerru labbai izēitwei, ka prawerru gabtun, kawīdan wipin. Tēt Inga ast na stan skutjan, stan skutis, jā, jā, stan skutis. Be teinū waidinna, nu, mans kāigi prawerru lēztwei ezze garrju, jā? Ka teinū jāu prawerru saktwei, adder dabber. O! Brawo! A, skutjas zwēišai ast mazīngi prei muslintun na nasin. Nu, bandais wisēimans workshopan waidīntun. Stwi turrimai skutjas zwēisin. Stwi sta stawīds dwigubs zwēisis, en sirdu mes turrimai, o, stwi mennei kaddi spalā. Mazīngi, stas ast per prīskin. As wis bandāwuns dabber aīnan. Stas bēi per prīskin. O, stas ast. Tēt ni parwaidinna, kāigi būlai dabber per maldan, beggi ast mazzi normālai. Inga, adder tū mōkas stan segītun na swāise nasjan, prei swāise nasjan, prei maslintun. A, tēr sta, dabber ni turri. Be tū turri nasin teinū. Iz skutjan. Skutjas nasi? Jā? Jā. Skutjas nasi? Jā. Be tīt mazīmai nūsan awentīrin, nūsan epizōdan sen skutjan wangīntun. Jā, jā, jā. Wisēimans dīnkun. Wisēimans dīnkun. Ērgi lipintin garrin. Ērdi. Ērdi.